در حب مال و فرزند گشتی مقید و بند، در حب مال و فرزند گشتی مقید و بند، راه نجات خود را اکثر نجستی ای دل. راه نجات خود را اکثر نجستی ای دل. ও দিল, তুই তোদের 24টা ঘন্টা, 24টা ঘন্টা দুনিয়ার ফিকিরর মাইদ্যে, 24টা ঘন্টা দুনিয়াত কেনে শান্তি ফাবি, মুসলমান অকল, শীতর মৌসুমর মাইদ্যে গরম ব্যবহার, কি কি গরম ব্যবহার করিবি, গরমর মৌসুমর মাইদ্যে কি রহম ঠান্ডা ব্যবহার গরিবি। শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া। তোর আখেরাতর উগ্গা জগৎ ফরি রইয়ে যে, জগৎ ইবার লাই তোত্তে এক্কানা চিন্তা আর ভাবনা গরিবার লাই মনে ন হর না? گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے، ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے۔ ইয়ান তো অনর 50-60 বছর হায়াত, ইবা আখেরাতর সাড়ে 3 মিনিট, আখেরাতর সাড়ে 3 মিনিট। এরকম উগ্গা জগৎ ফরি রইয়ে, আখেরাতর জগৎ। মুসলমান, জগৎ ইবার লাই তোঁয়াত্তে এক্কানা চিন্তা আর ভাবনা করিবার লাই মনে ন হর না? তোঁয়ারে বানাইয়ে যে কিল্লাই আল্লাহ তাআলা? তুঁই অইলা যে আশরাফুল মখলুকাত। আসরর আগদি এরে অনর খতিব সাবে বয়ান করিয়ে দ না না? মুসলমান, মানুষর মতন দামি, মানুষর মতন সুন্দর, মানুষর মতন শ্রেষ্ঠ পৃথিবীর মাইদ্যে অন্য কনঅ জাতি আর ন বানায়। আজি এরকম জাতি আজি অনর রাইতর 11টা, সাড়ে 11টা ক্রিকেট খেলা, বল খেলার মাইদ্যে হায়াতরে ধ্বংস করিয়েরে বরবাদ কিল্লাই করি দর? চিন্তা আর ভাবনা করিবাল্লাই মনে ন হয়। খেলা কিয়র? আসরর ফরে হানিক্ষণ, মানে মগরিবর আগ ফইজ্জন্ত। রাইতর 12টা, সাড়ে 12টা, 1টা লত কিয়র ক্রিকেট খেলা, কিয়র বল খেলা? ইমাম আহমদ বিন হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহি বলে একদিন দিজলা নদীর মাইদ্যে উজু বানাইবাল্লাই লামিল। লামনর ফরদি এরে দেখের যে এই এলাকার উগ্গা মানুষ, বেনামাজি মানুষ, মানুষ ইবা বালা কাম হনদিন ন গরে, শুধু গুনার কামত ফরি থাইক্তো। ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহি যেহন নাকি উজু বানাইবাল্লাই লামিল, ইবা উঅরে বই আছিল। যেন নাকি ফইর আছে যে, ফইরর মাইদ্যে গাট্টা থাকে না, গাটর উঅরে বই আছিল যে। বই থাকতে থাকতে মানুষ ইবাত্তে আতিক্যা চিন্তা ধরি গেইয়ে, কিরে, এত বড় উগ্গা পৃথিবী বিশ্ববিখ্যাত আলেম ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল, ইবা নিচে উজু বানাইবাল্লাই লামিল, আঁই উঅরে বই থাকিলাম, ইবার মাথার উদ্দি গিড়ির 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 ঠেঙ্গা লালিলাম, ইবার শানর মাইদ্যে বউত বড় বেয়াদবি ন অইবো না? کہاں یہ میں، کہاں وہ نکہت گل، کہاں یہ میں، کہاں وہ نکہت گل، نسیم صبح تیری مہربانی۔ আল্লাহ তাআলা নসিব, খোয়াল ফিরাইতো চাইলে 1 সেকেন্ড লাগে যে আল্লাহত্তে। 1 সেকেন্ড লাগে যে, খোয়াল ফিরাইতো চাইলে, নসিব ফিরাইতো চাইলে আল্লাহত্তে 1 সেকেন্ড লাগে যে। আল্লাহ ইবে কাদেরে মতলক, আরশওয়ালা খুদা। এহন মানুষ ইবা কেন গইল্লে, আতিক্যা চিন্তাই বাইয়েরে নিচে লামি গেল গই। নিচে লামিয়েরে ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহি উজু বানার যে জাগা ইয়ান, ইয়ান দরিয়া নঅ না? এডে ফেনা টানা বউত, অনর খেড় টুড়, অনর গাছ টাছ, অনর ফেনা টানা বউত নঅ না? ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহি জাগা যিয়ান উজু বানাইবো যে, জাগা যিয়ান নাকি অনর মুন্তাহাব গরি লইয়ে, ওই মানুষ ইবা লামিয়েরে জাগা ইয়ান সুন্দরভাবে সাফ ফরিষ্কার গরি দিয়ে। যখন নাকি সাফ ফরিষ্কার গরি দিয়ে, ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহি ইবার উজুয়ান শান্তি মতো বানাইল। বানানর ফরদি এরে এহন ওই যে উজুর জাগা যে অনর সাফ ফরিষ্কার গরিয়েরে সামাইন্য এক্কান খেদমত গইজ্জে মানুষ ইবে, মানুষ ইবার ফতি ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাইহির দয়া আই গেইয়ে। দয়া যেহন নাকি আই গেইয়ে, উজু বানাইয়েরে খুদার আরশে মোয়াল্লার মিক্যা হাত তুলিয়েরে ওই আল্লার বান্দা ইবাল্লাই দোয়া গইজ্জে, দোয়া ইয়ান আরশওয়ালা খুদা আরশত কবুল গরি ফেলাইয়ে। کہاں یہ میں، کہاں وہ نکہت گل، نسیم صبح تیری مہربانی۔ ও মুসলমান অকল, হক্কানি ওলামায়ে কেরাম অকলর অনর শানর মাইদ্যে আইয়েরে, সাম্মে আইয়েরে, এরকম কিছু আদব হই যাক, দোয়া লাগি যাইল্লে কিছু এক্কান গরিত ফারেনি চঅ না। এহন এ কথা হওয়ানর ফরদি এরে কিছুদিন ফরদি এরে মানুষ ইবা এই গেরামর মাইদ্যে মারা গেইয়ে। মারা যওয়ানর ফরদি এরে এই এলাকার মাইদ্যে উগ্গা মুস্তাজাবুদ দাওয়াত বুজুর্গ আছিল। মুস্তাজাবুদ দাওয়াত বুজুর্গ শব্দর মানে অইল যে এরকম বুজুর্গ, যিবা যিয়ান আল্লার দরবারত দোয়া গরে, লগে লগে আল্লাহ তাআলা দোয়া ইয়ান কবুল গরি ফেলায়। ইবারে মুস্তাজাবুদ দাওয়াত বুজুর্গ হয়। এহন মানুষ ইবা যখন নাকি মারা গেল, ইতারার এলাকার মানুষ ইবা, বড় আলেম, মুস্তাজাবুদ দাওয়াত বুজুর্গ, ইবা চিন্তা গরিল যে, আঁর এলাকার মানুষ ইবা, একই ফোঁয়ারে একই গেরামত আছিলাম, একই ফোঁয়ারে একই জাগাত আছিলাম। মানুষ ইবা জীবনর মাইদ্যে মসইদত গল্লই হনঅ দিন নামাজ ফইত্তে নঅ দেখি, বালা হাম গইত্তে নঅ দেখি, এক্কেছান শতান রাজি অই যায় নাফরমানি হাজর মাইদ্যে থাইক্তো। চাই বলে আঁই এক্কেনা মুরাকাবা মুশাহাদা গরি চাই, চাই আল্লার বান্দা ইবারে, কবরর মাইদ্যে ইবা হন অবস্থার মাইদ্যে আছে। ইবা মুরাকাবা মুশাহাদা গরিয়েরে দেখের যে মানুষ ইবারে কবরর মাইদ্যে বউত উঅরর মর্তবার মাইদ্যে আল্লাহ তাআলা জাগা দিয়ে। ترک لذات جهان باید گرفت، ترک لذات جهان باید گرفت، دامن صاحبدلان باید گرفت. আহা, যিনে বুঝত আইস্যে আলেম, আলেম কি জিনিস, আলেমর কদর, ইতারা এহনঅ আছে দুনিয়াত। অধিকাংশ মুরব্বি অকল আঁরা যিন নাকি দেইখ্যি, ইন তো গেইয়ে গই অধিকাংশ। কিছু আল্লার বান্দা আঁরা চোগে দেইখ্যি, যিনরে সুই সাব হইতো। দুনিয়ার হনঅ ফিকির ন আছিল, হনঅ সংসারর ফিকিরর মাইদ্যে ন আছিল, সময় দিলে সময় দিয়ে। হন্ডে হন জাগার মাইদ্যে বাবুনগরর মোতন সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি আইয়ের শুইন্যে, গেইয়ে গই বেয়াগগিন ফেলাইয়েরে। নানুহুরর মোতন সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি আইস্যে বুলি শুনিয়ে, বেয়াগগিন ফেলাইয়েরে গেইয়ে গই। ফটিয়ার মুফতি আছে আজিল হক সাব রহমতুল্লাহ আলাই, সে বুলি ফুনোনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে বেগ্গিন ফেলাইয়েরে ইবারে গিয়ে গই। আজিয়া মানুষ উন অনে হডে এক্কানা তোয়াই চঅন না। উন হডে, আজিয়া মানুষ উন? এরহম মানুষ ইবা যেহন নাকি অনর দেখের, যেহন অনর মোরাকাবা মোশাহাদা গরি দেখের যে মানুষ ইবা বউত উঁচুর মর্তবার মাইধ্যে আল্লাহ তালা জাগা দিয়ে। মানুষ ইবা তো অনর মানুষ, বুজুর্গ মানুষ ইবা ফুছার লর যে, হঅর, তুই তো আঁর গেরামর মাইধ্যে একই ফোঁয়ারে বসবাস গইজ্জিলি, একই ফোঁয়ারে আছিলি। জীবনকে জীবন হাডাইলি একসঙ্গে, ফজরত একবার দেখা, হাঁজইন্না একবার দেখা। হনদিন মসজিদত নমাজ ফরিবাল্লাই হনদিন ন দেখি, ভালা হাম গইত্তে ন দেখি। তোরে দেখির যে কবরর মাইধ্যে বউত উঁচুর মর্তবার মাইধ্যে আল্লাহ তালা জাগা দিয়ে। তুই কি গইল্লি যে তোর শেষ অবস্থাত, আঁই তো হইত ন ফারি, আঁরে এক্কানা হ চাই না। এই হতা হঅনর ফরে দিয়েরে আল্লার বন্দা ইবা হর যে, "হুজুর, হতা হাঁছা। একই গেরামর মাইধ্যে আছিলাম, একই ফোঁয়ারে বসবাস গইজ্জি যে হাঁছা, একই ফোঁয়ারে অনর জিন্দেগি হাডাইয়ি হাঁছা, কিন্তু এক্কান ভালা হাম গরিবাল্লাই আঁরে তৌফিক ন দে। শেষ অবস্থার মাইধ্যে একদিন ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাই, আলেমর মর্তবা, আলেমর মর্যাদা, আলেম কি জিনিস আল্লার দরবারর মাইধ্যে দেইখতে লাইগ্গন নি? দেখি যে দুনিয়া বাছা আলেম অনর ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাই দিজলা নদীর মাইধ্যে অনর উজু বানাইবাল্লাই লামিল, আঁই উঅরে বই আছিলাম। আতিক্কা চিন্তে গরি যে এত বড় আলেমর শানর মাইধ্যে অনর আঁই উঅরে বই থাইলে বেয়াদফি ন অইবো না? এই হতা মনে গরনর ফরে দিয়েরে আঁই যাইয়েরে ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাই উজু বানার যে জাগা অনর এক্কানা এক্কানা কি গইল্লাম, অনর ফরিষ্কার গরি দিলাম, সাফ ফরিষ্কার গরি দিলাম। সাফ ফরিষ্কার গরি দঅনর কারণে ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাই শান্তি মতো উজু বানাইবাল্লাই বুলি হনো অসুবিধা ন অইবো, শান্তি উজু বানাইলো। উজু বানানর ফরে দিয়েরে আঁই গুনাগারর লাই বুলিয়েরে ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল রহমতুল্লাহ আলাই খুদার আরশ মুয়াল্লার মিক্কা হাত তুলিয়েরে, হাত তুইল্লে, হাত তুলিয়েরে দোয়া গইজ্জে, দোয়া ইয়ান খুদাবন্দ আরশর মাইধ্যে কবুল গরি ফেলাইয়ে। আল্লাহ তালা আঁর জীবনর সম্পূর্ণ গুনাহ মাফ গরিয়েরে, অফুরন্ত হায়াতল্লাই বুলিয়েরে আঁর কবররে বেহেস্তর বাগান বানাই দিয়ে।" کہاں ہے میں، کہاں وہ نکہتِ گل، نسیمِ صبح تیری مہربانی۔ ইতাল্লাই আঁই, ইমিক্যা ওয়াজ কালাম চলের, আঁই অনে রাস্তায় বই বইয়েরে, ঘাডায় ঘাডায় বই বইয়েরে গপ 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 গল্প গুজব গইজ্জুম, আজাব আজাব আল্তু ফাল্তু হতাবাত্তা হইয়ুম। ই মাইধ্যে ওলামায়ে কেরামর শানর, কুরান হাদিসর শানর মাইধ্যে বেয়াদফি অইতো ন? বেয়াদফি অইতো ন? ইতাল্লাই হনিক্যা হনো হতা ন হইবান, কুরান হাদিসর মাহফিলর শানর মাইধ্যে বেয়াদফি অইবো। বেয়াগ্গুন আইয়েরে ওয়াজ ফুনিবাল্লাই আইস্যুন, বেয়াগ্গুন আইয়েরে ওয়াজ ফুনুন। এলা আইয়ুন, আঁরা আছিলাম হডে, আইস্যি হডে, এহন আঁরা আবার যাইয়ুম হডে। আঁরা সর্বপ্রথম আছিলাম যে কি, আলমে আরওয়াহ, রুহ জগত। উগ্গোয়া রুহ জগত আছে, যে রুহ জগতর মাইধ্যে আঁরাও আছিলাম, আঁর বাফও আছিল, আঁর দাদাও আছিল। সামনে কিয়ামত ফইজ্জন্ত আনেওয়ালা যেট্টা আল্লার বন্দা আছে, বেয়াগ্গুন রুহ জগতত এহন আছে। আঁর আওলাদ দিয়েরে, আঁর বংশ দিয়েরে হট্টা নাতি ফুতি অইলদে দুনিয়ার মাইধ্যে আইবো আঁই হইত ন ফারি, কিন্তু রুহ জগতর মাইধ্যে সম্পূর্ণ মানুষ বেয়াগ্গুনর রুহ এক্কই ফোঁয়ারে আল্লাহ তালা সৃষ্টি গরি ফেলাইয়ে। এই রুহ জগতর রুহ সৃষ্টি গরিয়েরে আল্লাহ ফুছার লর, উগ্গোয়া ফশ্ন গরের, "ألست بربكم, আঁই কি তোঁয়ারার প্রভু ন না? আঁই কি তোঁয়ারার প্রভু ন না?" আঁরা বেয়াগ্গুন এক্কই ফোঁয়ারে জোয়াব দিলাম যে কি? قالوا بلى। হ, অনে আঁরার প্রভু, অনে আঁরার খুদা, অনে আঁরার রব, অনর এবাদত গইজ্জুম, অনে আঁরারে, অনর এবাদত গরনর উপযুক্ত অনে বাদে আর হনিক্যা নাই। হায়াতর মালিক অনে, দৌলতর মালিক অনে, ফোয়া দঅনর মালিক অনে, ফোয়া ন দঅনর মালিকও অনে, উদ্দেশ্য হাজত রাওয়ার মালিক অনে, সমস্ত বেগ্গিনর মালিক অনে। قالوا بلى মানি অনে সমস্ত বেগ্গিনর মালিক, অনে আঁরার রব। ইয়ে কি হইয়ে? ای که در روز ازل إني أنا الله گفته‌ای، بی‌شکی اندر حقیقت قل هو الله گفته‌ای، بی‌شکی اندر حقیقت قل هو الله گفته‌ای. هم به علم پاک ذات خویش را بستوده‌ای، اولاً تنزیل را الحمد لله گفته‌ای. اولاً تنزیل را الحمد لله گفته‌ای. আছিলাম রোজে আজল, ইবারে আলমে আরওয়াহ, এই রুহ জগত, আঁরা রুহ জগতত্তুন অতিক্রম গরিয়েরে হডে আইস্যি? দ্বিতীয় নম্বর অইলদে আলমে আরহাম, মার ফেডর জগত। মার ফেডর জগতর মাইধ্যে 9 মাস আছিলাম, 8.5 মাস আছিলাম, 9 মাস আছিলাম, 10 মাস আছিলাম। ইয়ার ফরে দিয়েরে আলমে দুনিয়া, দুনিয়ার মাইধ্যে আইস্যি। এহন দুনিয়ার যঅনর ফরে দিয়েরে আঁরার উগ্গোয়া জগত রই গিয়ে, কি অইলদে কি, আখেরাতর জগত, কবরর জগত। এই আখেরাতর জগতর সর্বপ্রথম মঞ্জিল অইলদে কবর, কবর। সর্বপ্রথম মঞ্জিল অইলদে কবর। এহন আঁরা মার ফেডত্তুন অনর দুনিয়ার জগতত আইস্যি, দুনিয়ার জগতর মাইধ্যে আইয়নর ফরে দিয়েরে এহন আলমে আখেরাত। আখেরাতর জগত আঁরার সামনে। এহন আলমে আখেরাত, আখেরাতর জগত ইবা, ইবাল্লাই বুলিয়েরে, দিবাল্লাই বুলিয়েরে আল্লাহ উগ্গোয়া কি দিয়ে, মউত দিয়ে ইবা উগ্গোয়া। অর্থাৎ দুনিয়াত্তুন স্থান ফরিবর্তন গরিবাল্লা বুলিয়েরে উগ্গুয়া মউত দিয়ে। এ মউত ইবা দুনিয়ার মাইধ্যে অনর ইবাত্তুন হনঅ রাজা বাদশা হ, মহারাজা হনকিয়া ইবাত্তুন বাঁচি ন ফারে, বাঁচি থাইকতো ন। আর সমস্ত জিনিস বেগ্গুনর অক্ত আছে, কিন্তু মউত ইবার হনঅ অক্ত নাই। আল্লাহ কুরআনর মাইধ্যে ফরমার যে ফাঁচখান জিনিসর এলম আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হই ন ফারে, হনঅ নবীয়ো হই ন ফারে। অলি তো দূরর হথা, নবীয়ো হই ন ফারে, অলিয়ো হই ন ফারে, গাউসও হই ন ফারে, ফয়গম্বর অক্কলে হই ন ফারে, কিয়া হই ন ফারে। একমাত্র আল্লাহর হাতর মাইধ্যে, আল্লাহর এলমর মাইধ্যে ইবা। আল্লাহ কুরআনর মাইধ্যে ফরমার যে, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت। এক লম্বরর মাইধ্যে কেয়ামত হঁত্তে অইবো, হন সমর মাইধ্যে কেয়ামত অইবো, সঠিক ভাবে হন সমত কেয়ামত অইবো। এনে হাদিসত এদ্দুর আছে, মহররম মাসর 10 তারিখ শুক্কুরবার যেদিন কেয়ামত অইবো। তো মহররম মাসর 10 তারিখ তো ফতি বছর বছর উগ্গুয়া যার। নির্দিষ্ট গরি ন হয় আল্লাহ তাআলা হন মহররম মাস, হন শুক্কুরবার ইয়ান নির্দিষ্ট, একমাত্র আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হইত ন ফারে। إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث। দ্বিতীয় লম্বরর মাইধ্যে বিষ্টি হঁত্তে ফরিবো। বউত সমর মাইধ্যে হুজুর আঁরা তো হইর, এহন মেঘ অইয়ে, মেঘ অনর ফরে বিষ্টি ফরিবো, আঁই তো হইত ফারির। এহন এরকম মেঘ তো অইয়ে, বউত সমর মাইধ্যে এক ফোডা ঝর ন ফরিয়েরে মেঘ হালে, মেঘ ফেরত গিয়ে, হাজারে যে আসমান উয়াসাইল্যে। وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام। তৃতীয় লম্বরর মাইধ্যে মার ফেডর মাইধ্যে আল্লাহ তাআলা মরতফোয়া দান গরিবো নাকি মাইয়াফোয়া দান গরিবো, ইয়ান এক আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হই ন ফারে। না, বলে হুজুর অনর 5 মাস যনর ফরে দিয়েরে, 6 মাস যনর ফরে দিয়েরে টিভি ফরীক্ষা গরে যে, টিভি ফরীক্ষা মাইধ্যে তো ধরা ফরের। টিভি ফরীক্ষা হন, টিভি ফরীক্ষা না, 5 মাস 6 মাস যনর ফরে দিয়েরে টিভি লাইগদো ন, আঁই হইত ফাইজ্জুম। মরতফোয়া অইবো নাকি মাইয়াফোয়া অইবো, আঁই হইত ফাইজ্জুম, টিভি লাইগদো ন। অইবার সমর মাইধ্যে আল্লাহ তাআলা ফইলা ফথম মার রেহেমর মাইধ্যে অইবার সমর মাইধ্যে সূত্রতে প্রথমে অনর ই মাইধ্যে কি মাইয়াফোয়া দিবো নাকি মরতফোয়া দিবো, একমাত্র আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হই ন ফারে। ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا। চতুর্থ লম্বর মাইধ্যে অনর, তুঁই আইজ্জা এই মাইধ্যে হানা হাইয়ো, হালিয়ের দিনর মাইধ্যে রিজিক, তোঁয়ার রিজিকখান তোঁয়ার ঘরত আছে, নাকি তোঁয়ার মাইয়াফোয়ার হোওরত আছে, নাকি ফোয়ার হোওরত আছে, নাকি অইন্য হনঅ আত্মীয় স্বজনর বাড়িত আছে, নাকি অইন্য হনঅ অনর দেশত আছে, একমাত্র আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হই ন ফারে। বউত সমর নয়, এনে বাইজ্জ ভাত, এনে ইত্তু টেলিফোন ফুনোনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে হঅ দে না, যারগই চট্টগ্রাম শঅরত, এহন এই মুহূর্তে যাইবাগইল্লা হইয়ে, গাড়িত আইয়ের হইয়ে। এই বাইজ্জ ভাত ফালাইয়েরে মাইনষে যাইয়েরে ন যারগই এরইম্মা। হন সমত তোঁয়ার রিজিকখান হন জাগার মাইধ্যে রাইক্কি, একমাত্র আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হই ন ফারে। وما تدري نفس بأي أرض تموت। ফঞ্চম নম্বরর মাইধ্যে তোঁয়ার যে মউত আছে, এই মউত তো হন সমত মাইধ্যে অইবো, তোঁয়ার বাড়ি অইলদে অনর এডে মাইধ্যে অনর ফটিকছড়ি, রাঙ্গামাটিয়া ইউনিয়ন। এই রাঙ্গামাটি ইউনিয়নর মাইধ্যে তোঁয়ার বাড়ি, তোঁয়ার মউতখান কি বাংলাদেশত অইবো, তোঁয়ার ঘরত অইবো, নাকি সৌদি আরবত অইবো, নাকি অনর দুবাই শঅরত অইবো, নাকি ওমানত অইবো, নাকি কাতারত অইবো, নাকি অনর ফৃথিবীর অইন্য জাগাত অইবো? হন জাগাত অইবো, হন দিন, হন তারিখত? একমাত্র আল্লাহ বাদে আর হনকিয়া হইত ন ফারে। ইতাল্লাই যেত্তা নাকি ইবার হনঅ কি নাই, ঠিক ঠিকানা নাই, ইবার যেত্তা নাকি হনঅ অক্ত নাই, ইবার আঁত্তু সব সময় ফ্রস্তুত থাকন ফরিবো। ফ্রস্তুত মানে কি? সব সময় আঁত্তু অনর কি রাখন ফরিবো, সব সময় আঁর আমল ঠিক রাখিয়েরে গুনাত্তুন বাঁচন দুইয়ান জিনিস। ইবাল্লাই সব সময় ঠিক গরিবাল্লাই নিজর আমলে সালেহা আর গুনাত্তুন কি বাঁচন ফরিবো। যে ফরিস্থিতি এহন চলের, গুনাত্তুন বাঁচন অনর মানুষ, হাজার হাজার মানুষ আর শত শত মানুষ, হায় রে এক জিনিস বাইর অইয়ে বইলদে মোবাইল। এক জিনিস বাইর অইয়ে বইলদে মোবাইল। আল্লাহ ফানা দক, বেগ্গুনরে আল্লাহ ফানা দক। যেবে মোবাইলর অনর বিফদত ফরি গিয়ে গই, মোবাইলর ফিতনাত ফরি গিয়ে গই, উগ্গুয়া মাইনষরে ধ্বংস গরি দিবাল্লাই, উগ্গুয়া মাইনষরে বরবাদ গরি দিবাল্লাই, দুনিয়া আখেরাত দুনু জাহান ধ্বংস গরিবাল্লাই। মোবাইল ইবা বর্তমান দজ্জালত্তুন মারাত্মক বেশি। দজ্জালে তো মাইনষরে বেঈমান বানাই ফেলে বুঝে। কিন্তু মোবাইল ইবা, যে ইবা মোবাইলর নিশা অই গিয়ে গই যাত্তে, মোবাইলর নিশা অই গিয়ে গই, দুনিয়ার হনঅ হাম ইতার দ্বারা ন অর, নাকি সাংসারিকর হাম, নাকি মা বাফর খেদমতর, নাকি দুনিয়ার খেদমতর, নাকি সাংসারিকর হামর। ইতে শুধু মোবাইল বাদে আর হনঅ কিছু হই ন ফারে। ইতে শুধু মোবাইল বাদে আর কিছু ন দেখে। এহন ইতে মোবাইল আর অনর এই মানুষ ইবারে বরবাদ গরিবার লাই উগ্গুয়া মোবাইল যথেষ্ট। হ্যাঁ, তুঁই মোবাইলর লই হ রকমে কি আছে? মোবাইলর লই বুলিয়েরে যারা ব্যবসা বাণিজ্য আছে, ইবা অইন্য হথা। যারা মোবাইল জরুরি হামর মাঝে ব্যবহার গরি, ইবা অইন্য হথা। এ গুরা রাইত অনর ফোয়া অনর, এ মাইয়াফোয়া অক মরতফোয়া মোবাইল ইবা লইয়েরে ভাউয়া ব্যাঙর মতন এরকমে হাক গরি রই যে এক্কা হাক, ইতে ফজর, ইতে ফজর। জোয়ান ভাই অল খিয়াল গরন, জোয়ান মাইয়াফোয়া অল খিয়াল গরন, যাসে নাকি এরইম্মা মোবাইলর ফিতনাত ফরি গেইন গই। নিজরে নিজে যতক্ষণ ফইজ্জন্ত, নিজর মনরে যতক্ষণ ফইজ্জন্ত অনর কি গরি ন গরিবান, নিজর মনরে যতক্ষণ ফইজ্জন্ত অনর কাবু ন গরিবান, এতক্ষণ ফইজ্জন্ত এই মুসিবতত্তুন উদ্ধার হনঅ ওয়াজে, হনঅ আলেম ওলামা কিয়া ফাইত্তো ন। বুইজ্জন? নিজর মনরে ওয়াজ গরন। در حب مال و فرزند گشتی مقید و بند، در حب مال و فرزند گشتی مقید و بند، راه نجات خود را یکسر نجستی ای دل. راه نجات خود را یکسر نجستی ای دل। ও দিল, তুই তোদের 24টা ঘণ্টা, 24টা ঘণ্টা দুনিয়ার ফিকিরর মাইধ্যে, 24টা ঘণ্টা দুনিয়াত কেনে শান্তি ফাইবি মুসলমান অল? শীতর মৌসুমর মাইধ্যে গরম ব্যবহার, কি কি গরম ব্যবহার গরিবি? গরমর মৌসুমর মাইদ্দে কি রহম ঠান্ডা বেবহার গরিবি? শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া, শুধু দুনিয়া। তোর আখেরতর উগ্গা জগত ফরি রইয়ে যে, জগত ইবাল্লাই তোত্তে এক্কানা সিন্তা আর ভাবনা গরিবাল্লাই মনে নঅ হঅর না? گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے، ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے۔ ইয়ান তো অনর 50-60 বছর হায়াত, ইবা আখেরতর 3.5 মিনিট। আখেরতর 3.5 মিনিট। এরকম উগ্গা জগত ফরি রইয়ে, আখেরতর জগত, মুসলমান, জগত ইবাল্লাই তোঁয়াত্তে এক্কানা সিন্তা আর ভাবনা গরিবাল্লাই মনে নঅ হঅর না? তোঁয়ারে বানাইয়ে যে কিল্লা আল্লাহ তাআলা? তুঁই অইলদে আশরাফুল মখলুকাত। আসরর আগদি এরে অনর খতিব সাবে বয়ান গইজ্জে, জানো না মুসলমান, মানুষর মতন দামি, মানুষর মতন সুন্দর, মানুষর মতন শ্রেষ্ঠ পৃথিবীর মাইদ্দে অইন্য হনো জাতি আর নঅ বানায়। আজিয়া এরকম জাতি আজিয়া অনর রাইতর 11টা, 11:30টা ক্রিকেট খেলা, বল খেলার মাইদ্দে হায়াতরে ধ্বংস গরিয়েরে বরবাদ কিল্লা গরি দঅর? সিন্তা আর ভাবনা গরিবল্লাই মনে নঅ হয়? খেলা কিঅর? আসরর ফরে হানিক্কন মগরিবর আগ ফজ্যন্ত। রাইতর 12টা, 12:30, 1টা লত কিঅর ক্রিকেট খেলা? কিঅর বল খেলা? আল্লাহ তাআলা ফরমাদ্দে মুসলমান অল, দ্বিতীয় লম্বরর মাইদ্দে অইলদে অনর, এহন আঁরা আলমে দুনিয়ার মাইদ্দে আছি, এহন ইয়ার ফরদিয়ার সফর অইলদে আখেরাতর সফর। আখেরাত ইবা হন সময়, আখেরাত মানুষ অলত্তুন হত্তে শুরু অয়? হয় যে মানুষ যহন নাকি আখেরাত শুরু অয় যে, হয় যহন নাকি মানুষর যেত্তে নাকি সকরাত শুরু অয়, ঠেংগর মিক্কাত্তুন মারি মারি যেত্তে নাকি সিনে রুহ আই যায়গই। সিনের মাইদ্দে এক ধরনর উগ্গুয়া গরগরি শুরু অয়। গরগরি যহন নাকি শুরু অয়, এই সময় মাইদ্দে ইবা চোগুরে উরমিক্কা গরি উল্ডো উল্ডো এরে চায়। চোগুরে অনর উরমিক্কা উল্ডো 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 এরে কিয়া? ইবা চোগুরে চাদ্দে, ইবার উগ্গুয়া মন ফাকি আছে যে, মন ফাকি ইবা কিছুক্ষন বাদে দিয়েরে অনর এত্তুন ইবার মনত্তুন উরিয়েরে যাইবোগই। ইবা অইলদে কি? রুহ। আল্লামা তাজুল অলি বু আলী কালান্দর রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমার, হযরত, আল্লাহ তাআলা সুলাইমান আলাইহিস সালামরে উগ্গুয়া মন ফাকি দিয়ে, ইবা অইলদে অনর হুদহুদ ফাকি। যেই হুদহুদ ফাকির হতা আল্লাহ তাআলা কুরআনর মাইদ্দে ফরমার, وتفقد الطير ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. ويا ليتني طيرا وطيري بأجنح، ويا ليتني طيرا وطيري بأجنح، لطرت إليك كطير هدهد، لطرت إليك كطير هدهد. হযরত সুলাইমান আলাইহিস সালাম আল্লাহ তাআলা উগ্গা অনর হুদহুদ ফাকি দিয়ে, মন ফাকি। হযরত সুলাইমান আলাইহিস সালামরে মন ফাকি দিয়ে যে ইবা অইলদে অনর হুদহুদ ফাকি, ইবা মোবাইলর ডইল্লা। ইবার বিরুদ্ধে হনে হনে হঅর, ইবার পক্ষে হনে হঅর, ইবার বিপক্ষে হনে হঅর, ইবার বিরুদ্ধে অনর দালালি হনে গরের, এরকম্যা গরিয়েরে হুদহুদ ফাকি ইবা ইয়ে ডেইলির খবর ডেইলি আনিয়েরে সুলাইমান আলাইহিস সালামর দরবারর মাইদ্দে পেশ গইত্তো। আল্লামা তাজুল অলি বু আলী কালান্দর রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমাদ্দে, আল্লাহ তাআলা যেরকম সুলাইমান আলাইহিস সালামরে উগ্গুয়া মন ফাকি দিয়ে, হুদহুদ ফাকি দিয়ে, আঁরেও আল্লাহ তাআলা উগ্গুয়া মন ফাকি দিয়ে, আঁর মন ফাকি ইবায় 24টা ঘন্টা আঁর মাহবুবর খবর আঁরে দের, আঁর মাহবুবর ইয়াদ আঁরে দের, আঁর মাশুকর খবর আঁরে দের। আঁই মাহবুব ইবাল্লা বুলি এরে, আঁর মন ফাকি ইবারে কিছু তো গরি নঅ ফারির, ইবারে আঁই স্বাগতম জানাইর। مرحبا ای قاصد طیار ما، مرحبا ای قاصد طیار ما، می‌دهی هر دم خبر از یار ما. مرحبا ای بلبل باغ کهن، از گل رعنا بگو با ما سخن. হয়, জান মোর, অনর মন ফাকি ইবারে আঁই স্বাগতম জানাইর। ইবা হন মন ফাকি? ইবা অইলদে রুহ। যহন নাকি মুসলমান অল সকরাত চলিবো, উরমিক্কা অনর চোগুরে উল্ডো উল্ডো চায়, মানি ইবার মন ফাকি এহন অনর উরকা মারিবো অন্তরত্তুন। এই মন ফাকি ইবারে স্বাগতম জানাদ্দে। যহন নাকি মানুষ অকলর এই সময় যায়গই, এই সময়র মাইদ্দে ইবার ডান ডাগদি বেহেস্ত আই যায়গই, বাম ডাগদি জাহান্নাম আই যায়গই। এই সময় মাইদ্দে মুদ্দার ইবার দুনিয়ার হনো খবর নঅ থাকে, দুনিয়ার হনো কেউরে নঅ চিনে, দুনিয়ার সম্বন্ধে ইবাল্লা আর হনো সম্পর্ক নাই। এই সময় মাইদ্দে যুদি মুদ্দার ইবা অনর বেহেস্তও দেকের, জাহান্নামও দেকের, যুদি মানুষ ইবা যুদি বেহেস্তি অয়, এই সময় মাইদ্দে অনর ইবা অনর বেহেস্ত দেখনর হোঁয়ারে হোঁয়ারে ইবায় কথা কইবো, خرم آن روز کزین منزل ویران بروم، خرم آن روز کزین منزل ویران بروم، راحت جان طلبم وز پی جانان بروم، دلم از وحشت زندان سکندر بگرفت، رخت بربندم تا ملک سلیمان بروم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. বেগ্গুন নীরব, ভাইরা ওয়াজ হুনন, হুজুর আগে।